Mana tu, Teng? Aka beli kai. Ngapa tu hau ni? Nanti. Oh, si mai pana kai de. Hah? Uga? Bang. Uga lo pana kai de. Aduh, ncara ko fiko ni. Makalai soal tu, makalai cambe. Pana wa kai de. Coba made pana liro. Bang. Ndake ku mane. Nah, bune, bune, bune? Ade mai kai nahu ke. Kone ulu piti. Bune, ne'e ko ulu piti, kone ndai ke da ngaha. Ija oge na'e. Rasa lelar. Ono ngoa tu tiwara piti, nuntu ti ja ore wali. Lucu ja anu. Ida, sodi au kai e. Nggomi lenga nahu mane. Tiwara piti ku. Mada nau jadi sopi loko we. Iyalah, nahu ngena ke. Roci yo. Yes. De ngeri lama no, be lama ke. Iya. Ndende ngena nahu ke. Kacio na loko ke. Ala sia ke. Bau? Piti, Bang. Piti au tong lu'u di WC? Hah? Itu pana liro ka ya. Bang. Apa aku ni nuntu juga pana liro anu ke. Tu nuntu makalai, cambe si makalai dan makan aku kamana. Ngana Rifa mada jenggo, memang selalu wateng, na'e pada kamu. Hah? Misiku ka? Ya Allah, ya na'e aku ketemu. Jenggo ada misiku. Ya, na'e aku. Tiwara piti. Hah? Tiwara piti mada ke. Oh, sapi. Bang. Malaikat maut kami na, na made tu ita ke ambi, kone malaikat maut ambi na kangampu. Mai yo. Oh, tiwara piti. Ha, ya. Tiwara piti. Iya, nggahi kede bau ni? Dahu ringa kai dou. Ede lao dula nahu e. Na lao dula, na lao dula. Ti wong ke na wa'u. Na lao dula ni, bawa tu, na lao dula. Ya lah. Niko. Sana. Makalai nuntu, makalai nuntu lah. Apa? Woi, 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 woi. Au si ke? Tei ja mada ne'e tana'o laptop. Pantai mau katim selalu katim de. Bento ada yang malu. Ira, tei ja mada, sa'e. Mada ne'e sekolah di luar negeri. Sekolah luar negeri. Mada, nahu ma ne'e bunga caru. Niki au doho labo siwe. Mbei ba siwe ngaha ma caru-caru. Gara-gara nggomi ake iha ma nahu e. Iya, iya. Nggomi bola siwe. Mada ne'e sekolah di luar negeri ya, Kak. Kalau sekolah Ompang dulu bahari pimpang ada macam ani. Kira. Sela dalam pinga mana aku makin kesusahan mulai nol. Aina nggahi ndede, sa'e. Tei ja mada, sa'e. Loa ari ka? Loa sa'e re. Ari, ari. Tei ja mada, sa'e. Ari. Sa'e. Tei au? Ake re. Astagfirullahaladzim. Film au re? Film au si ede ita re? Oh, cara itu kan. Kacena film. Itu. Pada si. Ede lalo kamboa de. Ede lo kamboa lalo. Ndake pu sa'e, mada ne'e sodi ita ke. Aha, bune, bune? Au ku fungsina enter ke? Fungsi enter. Setau nahu si kalau enter ede, di karoci kai program. Hah? Bune? Karoci au? Karoci program. Hah? Karoci bune si? De karoci program mete ni. Kalau na ma ngeri si re, laina enter ngarana re. Tapi entar. Wara mena ra ita ya, Bang. Tapi entar ke. Loa sodi wali, Bang? Sodi au wali si? Mada ke wa'ura lu'u internet, pala ka buka Facebook. Nah, terus? Ti ngawa ncau lu'u ka re, ba au kira-kira ya? Emang sawatipu tunti Facebook re, wa'u tunti www nggak? Watipu, emang tunti ede wali ro? De harus ni. Emang au si www ya, Bang? Kasih tahu nggak ya? Kasih tahu, Bang. Pokoknya ma ne'e si lu'u website ede, harus tunti wa'u www. Kalau nggak salah, kepanjangan dari www ka wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, harus wassalam wali pala. Iya, iya, iya. Terima kasih, sa'e ku. Lincah, bungkus.